Platt, platt, papperlapapp. Köönt ji mi överhaupt verstahn? Mit de Maske, jo, ik heff 'ne ne'e Maske. Is dat nich schöön? Ik hoff nu, dat ik se nich so oft bruken do. Aver ik dank jo ganz, jo, an Kirsten. Kirsten, de dank ik mal. De hett uns de nämlich neiht. Jo, un de sünd wunnerschöön worrn. Aver nu sett ik de Mask af, ik fang an to schwitzen. Oh, nee un nee. Wie lang dat woll duert mit de Masken un mit den Gesichtsschutz, ja. Na, wi laat uns överraschen, aver ansonsten geiht uns dat doch goot. Wi sitt hier buten op 'n lütten Balkon un wi hebbt graad fröhstückt. Wenn ik wedder seh, annere Lüüd hebbt schon de Kantüffeln op 'n Disch, ja, un villicht Fisch. Hüüt is ja Karfreidag, stillen Freidag, wie Benita seggt hett. Jo, un dor wüllt wi ok nich so veel seggen. Ik hool mal mien Muul. Tjo, dorför sünd de Bagaluten wedder ünnerwegens, ne? Ik kann mien Muul holen un de scheert sik nich drum, jo. Un ja, düsse Week, wat heff ik maakt? Ik heff jeden Dag 'ne Lesung maakt, aver dat weetst du ja, een Dag för de Kinner, een Dag för de groten Kinner. Un ansünsten, ja, harr ik so'n feinen Puffer backt letzte Week, jo. Oh, dor heff ik mi, nee, ik heff mi nich verrekent. Ik harr de Zutaten op 1 Kilo berechnet un miene Cousine, de mi dat Rezept geven harr, de harr 1 Pfund nahmen, jo. Un nu harr ik so'n groten Koken, aver villicht hest du den ja ok sehn, un de hett bannig goot smeckt, jo. Un Eier un Backpulver un allens bleev, so as Margret mi dat seggt hett, jo. Un dor hebb ik en beten wat afgeven, nich? Jo. Man is ja großzügig in düsse Tiet, nich? Un man mutt ja tosamenhollen. Jo, un wat will ik noch seggen? Jo, ik glööv, dat reicht för hüüt. Ik wünsch jo noch en schönen platten Freidag un schöne Oosterdaag un bliev to Huus un hool, nee, hool dien Muul nich. Jo, maak dat Beste drut un atschüss.